జరగాలి. बगला किस्मत भाई। భాయ్, ఇటు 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 నుంచి. जय आदिवासी। जय आदिवासी। अगन, अगन बा। भाई, उंदी का? ये कोण आहे भाई? एक ही तुम्ही कोणते फिल्म? ఆదివాసుల ఐక్యత, ఆదివాసుల ఐక్యత. జై కుమ్రం భీం, జై రాణి దుర్గావతి. आदिवासी! आदिवासी! రాణి దుర్గావతి ఆశయాలను, రాణి దుర్గావతి ఆశయాలను. జై. ఆదివాసీ! ఆదివాసీ మహిళల ఐక్యత! ఆదివాసీ మహిళల సార్, సార్, వెనకాల జరగండి కొంచెం. సార్, సార్. అన్న, కొంచెం వెనక్కి రండి. సార్, సార్, సార్. రాణి దుర్గావతి ఆశయాలను, రాణి దుర్గావతి ఆశయాలను. జై ఆదివాసీ! జై ఆదివాసీ! దాదా, వెనక జరుపు, వెనక జరుపు అక్క. అన్న, నువ్వు వెనక్కి రా అన్న, కొంచెం నీ కెమెరా నే. आते, इच्छे झंडा तक मुन्ने मत कर, झंडा तक, मतलब, फोटो पाड़ना। ఆదివాసీ ఐక్యత! రాణి దుర్గావతి ఆశయాలు! అన్న, వాళ్ళని జరపండి. మనం మధ్యలో ఉండాలి, మంచిగా వస్తుంది. అన్న, జరుగు, ప్లీజ్ ప్లీజ్ ప్లీజ్, కొంచెం జరుగు. ఏయ్! పొరపాటు మాట. ఆశయాలు! आनि भीमराव साहब गिरेस, कानी बेटे मास जाकेट साब अदे जागा नेन माइक ना पोरो फरट बोट। उनको गट्टी गट्टी पटा साबुन लासी। दादालीर समदीर नेटाल बायकुन अन्याय कियोल, कियोल ले दुरुद्देश ने मरट समदी बायकुन मावा सेला बयन दास को कभी प्रमाण कियाल मंता काबट्टी समदीर का समाधान बोले। आनि समदीर ना, कई दिन कियाना, राइट? ఆదివాసీ మహిళా దినోత్సవం సందర్భంగా ప్రమాణం చేద్దాం. మహిళలను గౌరవిద్దాం. ఆదివాసీ పురుషులు ఎవరు కూడా మహిళల పట్ల చెడుగా వ్యవహరించమని, మహిళలను గౌరవిస్తామని, వారికి అంబేద్కర్ రాజ్యాంగంలో కల్పించిన అన్ని హక్కులను రక్షించాలని, కల్పించాలని, గౌరవిస్తామని, మహిళా ఆత్మగౌరవ వారికి సమాన హక్కులు కల్పిస్తామని మేము ప్రమాణం చేస్తున్నాము. ఆదివాసీ మహిళల ఐక్యత. दुर्गल रंदलाड़े माता महारानी रे, दुर्गल रंदलाड़े माता महारानी रे, दुर्गल रंदलाड़े माता। सुरवीर दुर्गा, सुरवीर दुर्गाले माता महारानी रे, सुरवीर दुर्गाले माता महारानी रे, दुर्गाले रंदलाड़े माता, दुर्गाले रंदलाड़े माता महारानी रे, दुर्गाले रंदलाड़े माता। राजगढ़ मंडाले घाट नाल पे सीता, राजगढ़ मंडाले घाट नाल पे सीता, सोने के, सोने के मोगल सैल घेर कीता। गल तलवार रंच की तो महारानी रे, गल तलवार रंच की तो महारानी रे, दुर्गल रंदलाड़े माता, दुर्गल रंदलाड़े माता महारानी रे, दुर्गल रंदलाड़े माता। घड़े ताला नारानी दीक बत्ती कीता, बादी सायना बूड़ ददी कीता, ने तू डालोट पोगु सीता महारानी रे, ने तू डालोट पोगु सीता महारानी रे, दुर्गल रंदलाड़े माता, दुर्गल रंदलाड़े माता महारानी रे, धन्यवाद भाई। दुर्गल रंदलाड़े माता। कांडी एमपी साहब अनि दूसरो हने इजे वाता चेयरमैन वाता समदे पुन नावा राम राम। नेंड मरट इगे बोर्ड सूड़सेर मंतट ते अंतर्जातीय महिला दिनोत्सव इंजरे। सुमन बाई, जरा केंजा केंजा। इदर बाट सूड़सेर मंतट बोर्ड मंता ते इंके येवनल गिरे, इंके येवनल गिरे, 3 गंटलु अयिंदी, वेट, इद विचार बोरे कीमाकीट। नेंड येवनल गिरे, नीरे गिरे मिरट महिला इद दिनोत्सव कीतिट, देख पहले के कीतिट। बती जागा तगा मारता युक्त। बती बापुराव साब ना विचार मत्ता की बोना हक कौन किया, बात करके बोना हक समान हक बाई, उद्दना दयकेसी उद्दना बाई, प्लीज दयकेसी उद्दना, उद्दना। अब समान दादा वड़कन मंता बाई। समान हक सियाना इंजरे बेके एमपी साब नगा मोम करना उच्ची मंतोर। भारत के ईयर शुरू कीवाल आता इदु हम एक्सपेरिमेंट इंजरे, इंग्लिश ने एक्सपेरिमेंट, प्रयोग इंजरे बायकुन पूरा हक सियाना इंजरे प्रयोग आंदु। अदेन लेकते बापुराव साब शुरू कीवाल आता। मुन्ने इग्गे इंके बापुराव साब ना एक रात मन्नाल वेरी ई तरीकते ता करी मीकुन नना आश्वासन सीसेर मंतोन। दूसरो उंदी, दूसरो उंदी ఏది పడితే ఆ వీడియోలు. కొడతారు నిన్ను ఆదివాసులు, కొట్టు, కొట్టు, కొట్టు. తన్నులు తింటావు ఎప్పుడు ఆదివాసులతోటి. నువ్వు తన్నులు తింటావు ఆదివాసులతో. కూడా వచ్చి వీడియోలు కావాలంటే నువ్వు మనకి పంపిస్తా అంటావు. పంపిస్తా, పంపిస్తా. महिला दिनोत्सव के बोर्ड लाल की दिनो बती मीवा ई स्टेज नगा मीवा ये भी तगा बेके बहन ताक्सेर मंता सूड़ाट। इंके सूड़ाट। हाँ, सूड़ाट। इद ग्राउंड रोपो बदगिरे महिला तुन बदगिरे काम लावी कीवा। अद आनंद ने स्टेज तोड़कर मनाने। बच्चा के केंद्र बदल कर मासेर मंता ते अधिकार को। इनवाली बहन वापरे कीर्ते। वो पुनिंदर आईसेड, नो आईसेड, इंग्लिश में। इत्तेके कड़क पति बुढ़ी। सूड़ाट की बाई ड्यूटी कीसेर मंता। हाँ, इद बोर्ड सूड़तेके कम से कम बायकुन अनुसार। बता, उठवा के नहीं, उठवा नहीं बे, अब तो पूरा। हाँ? हाँ? दयकेसी अपना ड्यूटी कीसेर मंता, बायकुन अनुसार का?